Kito ni masa ni yang kito tunggu cuman nunggu mati. Cuman kito ni biar pikiran ni sembar. Karena menanti itu, Bu, adalah pekerjaan yang paling membosankan. Segalo gawe men ditunggu lamo. Samo dengan dengar ceramah, men kito dak setuju dengan ustaz itu, matilah nak nunggu ke sejam. Mutah tai nunggunyo, kelamo pulo. Ngomong apo, berhentilah pulo. Nah, itu dak setuju. Men giliran setuju, biar 2 jam. Ya, ustaz, pendek nian. Nyawo. Bebue mulut. Lah penyakitan pulo. Ngoceh mengas. Dokter, Ibu, idak ngenjuk ana ceramah 3 bulan ke depan. Ana ni disuruh istirahat 3 bulan. Cuman idak ado ceramah, mentak pikir palak, sakit palak ni. Idak ceramah. Bukan dak lepo, kalu betemu ni lepo. Ana dulu punyo guru Ustaz Muhammad bin Hamid, kalu kito sanjo rumah dio, dio sakit, nanyo apo bae, tanyo, jangan idak. Biar ane inget pelajaran uji. Men di rumah, maso ngawas budak, ngawas bini. Sok nguling tu. Sakit badan. Kalu metu ni, namo dikit banyak hadir majelis. Kalu dokter sudah dapat surat, mesti istirahat. Terakhir diperikso ke Malaysia, Ibu, sudah masuk ke jantung, ana ni. Tulah mengas kalu jalan. Balik dari Malaysia ni tadi, macam mak diremet nah. Jadi anak cek ni lah hari ngewang ni. Nah, jadi ginjal tu gerak, sakit badan. Mengas, jalan mengas. Dio tu lah nyurung di bandara. Kulo kele, mun dak ngewang dak cak. Dak jumput di tegang. Nah, jadi kalu apo? Balik cerito nunggu tadi, biar kito tu lepo. Jadi kalu di jero Quran kan disebut, "Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahwun." Tidaklah hidup dunia ini kecuali hidup itu cuman mainan dan melalaikan. La'ib tu la'abun, main-main. Nah, hidup ini dinjuk mainan biar lepo. Dinjuk mainan dengan jabatan, dinjuk mainan dengan harto, dinjuk mainan dengan suaro, dinjuk mainan dengan ilmu. Kito ni apo beno mak budak? Men dinjuk mainan lepo. Kalu diilang ribut. Mainan ini jangan ilang. Pinjem wong beroso budak ni. Inilah kito. Bini dinjuk mainan laki. Laki mati nangis. Laki dinjuk bini, bini mati ribut. Dinjuk mainan harto, harto ilang ribut. Padahal ini mainan galo. Cuman mainan supayo kito ni lepo. Yang kito tunggu mati tu lah. Nunggu apo? Apo nak ditunggu? Nunggu mati kito ni. Bukan nunggu kayo. Lah tuo. Tangan lah tigo kali gentak lading. Nganu kelapo. Lum beduit. Mato tebok nah, miring sebelah, entak oleh, apo dio? Batok kelapo. Ngani kelapo. Mal be beduit aku. Enteng, jek, gelugu, biji mato, perasi. Tekicik. Pan nyingok tangan, beler galo. Nak ngarep beduit, dak nguntap. Nah, yang ditunggu nguntap dak nguntap, senang saro mati. Dinjuk mainan dengan cantik. Dinjuk mainan dengan ganteng. Dinjuk mainan galo dengan mobil, dengan rumah, ini mainan galo. Supayo lepo. Main masakan, tau-tau lah maghrib. Main ibu anak, ibu anakan, main masakan dari kecik bingen. Ha? Nak ke mana? Mainin bahasa Indonesia. Nak melok enggak? Awak jadi bapak eh, aku jadi mak yo. Nah, nak ke mana? Nak nyusui ya? Iyo, wong Palembang, udah main Palembang, main. Mako itu, Ibu, zaman bingen, kito ni cerdas-cerdas otak. Karno siang main ni nang, ngetak-tak main ni main. Jam tak-tak main ni. Mandi, ngebo, jalan tu. Gaweku, Bu. Jam 2 mulai ngaca ke gudang garam Mang Alim. Jelantu mandi, jajak pukul 5. Tegak ayah pucuk galengan uya tu. Nak naik dak? Ambek lah baju, balik. Rai teh hitam. Cuman pacak berenang. Jajak pukul 5. Kalu pergi sekolah, lah keladasnyo, berjelentum dan teruntum. Lepo pikiran. Malam gek sudah isak, main jimbo. Sore-sore, main tekupan. Main pantak lele, yang belah sano main yeye. Jadi lepo otak ni. Zaman ini, Bu, metek entah oleh HP. Hidup katik geradakan budak zaman ini. Ngelantaki HP. Hah? Iyo. Katik geradakan? Aku tu ngoceh lah, Bu. Lagi sekolah dulu, pacak be, Bu, ngejo ke melok jualan tu nah. Jualan pagi jadi, jual siang jadi. Siang jual es bonbon. Ado es cekelan pakai kayu yang es lilin. Yang cap macam kuro-kuro, macam mobil. Ana nyual. Sore gek jual pempek, gek jual pisang. Pacak ngewangi bibian nganteri mak, nitip sano ngembek jugo pacak. Sekolah jadi weh. Zaman ini ya Allah pergi sekolah balik pukul 4 ngeles sini masih bengak.